E nua, ¿'o te aha 'ā'au ana vānaŋa i tō'oku re'o? 'O te ai pē ira, he ora he oho te tātou aka 'i roto i a koe. 'E he riva koe mo 'ata aŋi-aŋi i te tātou hauha'a, i te tātou haka ara tupuna. Nā, e ai rō 'ā te kupu vānaŋa hai re'o nō nei o tātou ana aŋi-aŋi. Ta'e ko tū me'e 'ā mo aŋi-aŋi riva-riva ō'ou i te haka ara o te Rapa Nui. E aŋi-aŋi ra'e e koe i te tātou 'a'amu a roto i te tātou re'o. Ka hakarē rā koe i tu'u mana'u, 'ai ka haka topa rā koe i te nehe-nehe o te roa o te mana'u mo moe vārua tātou hai tātou re'o mau 'ā. ¿'E 'o ira mau nō? 'Ina, ta'a aŋa ka nui-nui ena koe, he haka aŋi-aŋi i te tātou vānaŋa iŋa, i te tātou 'a'amu, pē he hau Rapa Nui ki ta'a ŋā poki. 'E mo rāua e haka aŋi-aŋi i tō rāua ŋā poki. 'E pē ira e ko ŋaro te tātou re'o, te tātou haka ara tupuna. ¿Ki ta'a kī, he aŋa hauha'a mo 'ite tahi o te nūna'a mo vānaŋa rapa nui? He oti 'ā te aŋa 'ata hauha'a e noho mai ena 'a mu'a i te hora nei, nā pa'i te re'o e ŋaro e oho mai ena. Mo ŋaro te vānaŋa rapa nui, he ŋaro tako'a te huru mau 'ā o te Rapa Nui. 'E he noho tātou pē he hau tahaŋa nō e tahi. 'E mo ta'e vānaŋa te ŋā taŋa 'āpī ena i te re'o, he mate rō 'ai te re'o rapa nui. E vovo, he ŋaro te 'īŋoa o te manu rauhuru, o te tumu rauhuru, o te huru tupuna mo haka ora i te māui-ui, o te huru taŋata mo haka 'ūmaŋa mo te aŋa e tahi. ¿'O te aha ia? Mo ŋaro o te re'o ora nei, he ŋaro tako'a tu'u 'a'amu, he ŋaro tu'u re'o tupuna, he re'o ŋē iŋa kē, ŋē iŋa nehe-nehe, topa ki tētahi re'o ena o te ao. 'O ira, mo mate o te re'o e tahi, he puru e tahi vaha, e tahi 'ōpani o te ŋā hau ta'ato'a ena o te ao, mo u'i hai mata kē i te ora iŋa o te taŋata o te ao nei. Ko te māramarama i ta'a vānaŋa, e nua ē. 'Ī a au ko aŋi-aŋi iho 'ā i ta'a vānaŋa ena.